Natan ed sayan agew, August 3, 2026, anggano oran, tuloy-tuloy so pititindaan diad Calasiao. No agew na tinda, agaylay anggano ora-oran, talagan dakerakel so onla dia. No gabay moy aga napitek, mambota ka, ta piano naliber mo, naalmom so saray gabagabay mon saliwen. Ta diad sayan diri-diritson oran, agaylay adelap so kaliber-liber na tindaan. Siya ba daw? Lagi la? Wala la. Dapat tira 50 ko. Siya, madam? Tricycle. Kapatid ay 50. 20 sa ko, 20 lang ito. Dapat tira 50 ko, dapat tira 50. Ito ka, eh. Tricycle gila ka? Ya, isa, sakay ka na. Hindi, may susunod sa akin. Meron na ba? Peanut butter, wala na. Meron pa. Kapal ko, napalaki yung kuya. Pagkamura, tama yan, kapilatan, kapilatan. Tricycle, tricycle. Anggano oran, say panadlako, ano sa? So, wadia ra so lumalako, tindaan. Ararayaman so usar-usar. No sikayoy wala ray ayep, gober so saliw yo. Akin say tinapay et ilalako yo? Onta sikatoy anap ey totoo, kuanyo mata. Natan, sampipiga mo, iyay lako yo, ay. Ay, kuya, 70 na ba? Iraraya. 70, 20, kantora. Ay, binas. Kabay koy mangaliw, pero ang kapulilim mo ganun siya. Pandesal. No, balibali komon no, may ida niya na pretty, so, masalita kay Cyril. Diba kayo? No tinda, wadia kami, manadlako kami na tinapay. Kompanyo ra. Manadlako kami na tinapay. Dapat mangaliw kayo tinapay mi, Arsenio Bake Shop. Diad Lunes tan? Lunes tan Huwebes. Agew na tinda, wadia ra di madam. Tingnan ra, di madam? Marilyn Arena. Oo, dapat wala libre la tsaya, Cyril, na tinapay ko, ah. Ano, Arsenio Bake Shop, inerdan, eh, diad? Ari mananap ya, kinja, ari. Para may balibali. Sakit ka mo. Merienda. Latik, pantura, wa. Tikoy, wadia ra, sikato ya so lako da no agew na tinda. Si Madam so lumalako da. Antoy ngaran ni Madam? Okay, araraman so lumalako dia. Talagan sikaray magagangana. Kada tinda, laki dia, ta piano nakabat yo ra, kuanto. Sige, sige, sige. Salita. Anggano oran. Talagan say tinda aga napigilan. Talagan dakerakel so manasaliw. Okay. Dakerakel so onla. At siyempre, say ano pan da, makamura. Makamura. Diad agew na tinda, ed sayan mamaoran, wadia si classmate ko. Ilogan ta ka, classmate? Ha? Ilogan ta ka la. Biga, murag, boss. Sakila ba to eh? Mabli ni siyempre, wa. Akin, Saldi, ibagada no oran, agka papasada. Natan, oran, pimasada ka. Di aliwan tua may ibabaga da, agka papasada oran, wa. Talagan sika, maanos ka eh. Nino pati laman mo, ay talagan impatwag, impan laman, ha. Anggano oran. Ay, mangiras, kapin sa oras. Agay la tan, Saldi. Nakulso, idam mo yung kinisata na, pasiki, ah. Ay, anos labat. Lugalabatan.